इच्छा सुने चाँडो बुझिन्छ, अघि सरी हिँडे मात्र लक्ष्यमा पक्कै पुगिन्छ। नजानेका पनि होइनौ, नगरेका पनि छैनौ, तर नेपाल उस्तै नै छ, नबुझेका पनि होइनौ। बोल्नु छ युगको आवाज, विकास समृद्धि, रोज्नु छ अबको बाटो, उन्नति र प्रगति। अहिले नबोले बोल्ने कहिले, हामीले नगरे गर्ने कसैले। नयाँ युगको आवाज हो यो। रेडियो जनता, रेडियो जनता, रेडियो जनता। रेडियो जनता, रेडियो जनता, रेडियो जनता। रेडियो जनता 89.1 मेगाहर्ज, जनताको आवाज। झीगु भाषा, साहित्य व कला लागा नुगः स्वां ह्वय्काः, हिचःति हाय्काः योगदान बियादीपिन्त पाहां ब्वनीगु ज्याझ्वः खः नेवाः नुगः। ज्वजलपा, ज्वजलपा, ज्वजलपा। पासापिं छिकपिन्त थ्व नेपाल भाषाया ज्याझ्वःस दुनुगलंनिसें लसकुस यानाच्वना, लसकुस, लसकुस, लसकुस। थ्व ज्याझ्वः खः नेवाः नुगः। अवश्य नं ज्याझ्वः खः नेवाः नुगः। गु रेडियो जनता 89.1 मेगाहर्ज धायेबलय् रेडियो जनता 89.1 मेगाहर्ज, छिकपिन्त दुनुगलंनिसें लसकुस यानाच्वना। ल प्राविधिक पासा जनक खःसा जि खः छिकपिनि पासा, सदांया पासा, नुगः दुनेया पासा, जि खः सुलेन्द्र। थौं नं झीसं नेपाल भाषाय् थीथी म्ये ज्वनागु दु। लिसें छम्ह पाहां नं दइ। गुम्ह पाहां छम्ह नेपाल भाषा ख्यलय् खनेमदय्क सनाच्वनादीम्ह छम्ह व्यक्तित्व खः। गुम्ह धायेगु खःसा वय्कःया थीथी कथंया छगू दुचु, धायेबलय् छगू प्रतिभा, छगू ट्यालेन्ट दुम्ह वय्कः व्यक्तित्व खः। सायद छिकपिन्सं फेसबुकय् स्वयादी धुंकल, यक्वसिनं लाइक नं यानातयादीगु दु, लिसें छुं छुं कमेन्ट नं यानादीगु दु, उकिया लागि यक्व यक्व सुभाय् देछानाच्वना थुगु फेसबुकया पासापिं, लिसें ज्याझ्वः न्यनाच्वनादीपिं हनेबहःपिं सकल भाजु मय्जुपिन्त नं यक्व यक्व सुभाय् देछानाच्वना। थ्व झीगु नेपाल भाषाया ज्याझ्वः थुगु नेवाः नुगः न्ह्यानाच्वंगु दु थ्व लाइभ कथं। थौं नेपाल संवत् 1139 दँ गुंलागा खष्ठी, थौं बुधबार जुल। इस्वी संवत् कथं थौं 21 अगस्त जुल, 2019। थौंया पाहां सु खः, गय् खः, व ला छिकपिन्सं थ्व बच्छि मयाक फेसबुकय् स्वयाः ला खने धुंकल। थ्व लाइभ ज्याझ्वःस छपु न्ह्यइपुसे च्वंगु दकले न्हापां म्ये तयेगु जुइ। गु म्ये थौंया पाहां कलाकार भाजुं च्वयादीगु, न्ह्यइपुसे च्वंगु म्ये, थ्व लोकंह्वाःगु म्ये न्ह्यब्वयाच्वना। बांलाम्ह अय् मय्जु, हे, बांलाम्ह अय् मय्जु, जि यःम्ह अय्जु, बांलाम्ह अय् मय्जु, जि यःम्ह अय्जु, जीवनय् वयाः छं, थ्व जीवनय् वयाः छं यानाब्यु रे तेजु। खनेमदु खनेमदु तेजु, खनेमदु मदु तेजु, हे, खनेमदु खनेमदु तेजु, खनेमदु मदु तेजु। बांलाम्ह जि मय्जु, छं यःम्ह जि अय्जु, बांलाम्ह जि मय्जु, छं यःम्ह जि अय्जु, जीवनय् वयाः छं, थ्व जीवनय् वयाः छं यात स्व रे तेजु। खनेमदु खनेमदु तेजु, खनेमदु मदु तेजु, खनेमदु खनेमदु तेजु, खनेमदु मदु तेजु। बांलाःगु व छंगु मिखां स्वयात स्वयागु। व बांलाःगु छंगु मिखां स्वयात स्वयागु। हिसि दुम्ह मय्जु छं जितः धयाब्यु, जितः। खनेमदु खनेमदु तेजु, खनेमदु मदु तेजु, खनेमदु खनेमदु तेजु, खनेमदु मदु तेजु। अवश्य नं छिकपिन्त तेजु यायेत जिपिं वये धुन। दकले न्हापां जि छिकपिनि पासा जुया जुल। अनंलिपा थौंया पाहां नं वय्कः नं झाये धुंकल। वय्कःयात छुं भचा तुतिया समस्या खःसां नं वय्कलं गु रूपं थन थ्यंकादिल, वय्कःयात यक्व यक्व सुभाय् देछायेमाः। वय्कः चाहिँ थन जि स्वया न्ह्यवः, छुं ई न्ह्यवः थ्यंकादिल, तर वय्कःयात यक्व यक्व सुभाय् देछानाच्वना। अले वय्कः भाजु खः छम्ह म्ये च्वमि, छम्ह छ्वालि कलाया बांलाक कला दय्कादीम्ह, तयार यानादीम्ह वय्कः व्यक्तित्व। लिसलिसें वय्कलं नेपाल भाषाय् थीथी धकिंबाखं नं च्वयादी धुंकल। वय्कः भाजु खः विनय राजोपाध्याय। अवश्य नं वय्कः भाजु झी न्ह्यःने दी, छितः ज्याझ्वःस लसकुस यानाच्वना। ज्वजलपा सकलें पासापिन्त, जि विनय राजोपाध्यायपाखें, जितः थन ब्वनादीगुलिं पासा सुलेन्द्रजुयात यक्व यक्व सुभाय् दु। जितः म्ये च्वमि कथं दकलय् न्हापां वय्कलं हे जितः सँझ्यालय् तिकिझ्यालय् म्ये हालाः त म्ये च्वमि दय्कादीगु खः। उकिया लागि नं यक्व यक्व सुभाय् दु। अवश्य नं थ्व ह्वःताः गु न्हापा जिं यक्व न्ह्यः छितः व ह्वःताः कायेगु नं मतिइ तयागु खः, तर विशेष छिया समस्या गु, तुतिया समस्यां नं व कथं जुइ मखन। तर ताःई लिपा जूसां नं छि नाप थ्व गु फेस टु फेस, थ्व चुलिंचू जुइ दत। अले थ्व गु, थ्व दकले न्हापा छिसं म्ये हाय्का खनेमरु खनेमरु। हजुर, हजुर। आः थ्व छिसं नां ला कयादी धुंकल। आः थुके मय्जु प्रश्ना शाक्य सः नं दुथ्याःगु जुल, थ्व खनेमरु खनेमरु आल्बमया जुल। गु थ्व म्ये च्वय् लय् तयादीम्ह मनराजा नकःमि, च्वमि छि जुल। थ्व म्ये गुकथं तयार जूगु खः ले सा? यक्व हे न्ह्यः च्वयागु खः, मखु ला, खास ला सँझ्यालय् तिकिझ्यालय् धुंकाः छगू मेगु म्ये नं बीमाल धइगु हिसाबं जिं छगू नेवाः पहः वइगु हिसाबं, नेवाः टिपिकल नेवाः खँग्वः खनेमरु, खनेमरु तित्सु यात नं म्ये ढालय् याःसा गथे जुइ धइगु हिसाबं जिं थःगु पहलं च्वया, अले उबलय् धइगु थौंकन्हय् थें मोबाइल नम्बर मरु जमाना जुल, मखु ला, फेसबुक, ट्विटरया जमाना ला मेमे जु, थौंकन्हय् थें मखु। अले पौ च्वया, चिठी एफएम स्टेसन, सु सु गायक गायिकापिं दु, वय्कःपिन्त हालादिसां ज्यू नि हिसाबं पौ च्वया छ्वयातःगु खः, थ्व नं म्ये सुलेन्द्र नं हालादिल, मखु ला। वय्कःयात यक्व सुभाय् नं देछानाच्वना। गथे कि छिसं च्वये धुंकाः या, गु छिसं नं छुं छुं गुनगुन या, छिसं छुं छुं लय् नं तयादी, थ्व खनेमरु खनेमरु। अनं लिपा थ्व गु झी हनेबहःम्ह लय् चिनामि मनराजा नकःमि गुकथं लय् चिनादिल, तसकं न्ह्यइपुसे च्वं। अनं लिपा गय् खः छितः थ्व म्ये, छिसं न्हापा गु छुं छुं भचा लय् चिनादी व आः छिसं न्यनादीबलय् छु छु पाः खंकादिया? यक्व पाः, म्ये च्वयेबलय् त थःगु लय् भतिचा लाइन मिलय् यायेगु हिसाबं, मखु ला। खँग्वः त ठ्याक्क कवितात्मक जुइगु हिसाबं च्वयेगु लागि भतिचा लय् थःम्हं लय् तयेमाः, व लय् ज्वनाः जिं च्वयागु खः। च्वयेबलय् खँग्वः नं भतिचा थुखे उखे यानादीगु दु, वय्कलं मनराजा नकःमिजु। अथे खःसां नं यक्व हे बांलाक वय्कलं यानादीगु दु। अले, स्यां, जिं लुँ दं ला रामल का। गुकी अथे नु छिगु म्ये धाय्कूसा दकले न्हापां सँझ्यालय् तिकिझ्यालय्। हजुर, सँझ्यालय् तिकिझ्यालय्। थ्व चाहिँ गु म्ये दु विभिन्न थीथी नेपाल भाषाय् आल्बमया म्येत नां कःघानाः छिसं च्वयादी जुल। थुकथं तयार यायेगु बिचाः गुकथं वः खः ले सा? यक्व हे न्ह्यः जुल, व टाइमय् नेवाः म्येचाः धइगु तसकं हे म्हो, तसकं हे म्हो, वर्ष, दच्छि अथे प्यपु न्यापु जक वइगु जमाना खः, मखु ला। प्यचाः न्याचाः, गबलें न्याचाः, खुचाः न्याचाः तक व नं। भचा व इलय् ला भचा अप्वः व, व। व स्वया न्ह्यः चाहिँ भचा प्यचाः न्याचाः, व इलय् चाहिँ भचा पिक आउट टाइम जुल, एफएम वये धुंकाः। न्हूदँया लागि धकाः पिकाइगु व इलय् खः। व इलय् चाहिँ राजु बज्राचार्यजुं कलेक्सन यानादीगु खः ला, ज्यू, ज्यू। सफू पिकानादीगु, अले वय्‌कलं उकी नां त च्वयातःगु खः। अले व हे नां त छकः तयाः, नेवाः म्येचाःया नं प्रचार जुइ धइगु हिसाबं व हे म्येचाःयागु नां जक तयाः छगू म्ये गथे दय्‌के मफइ ला धइगु हिसाबं जिं कुतकुति यानाः सनाच्वना, मखु ला। गबलें थ्व थुके तया, उके तया, छगू किसिम धाये खःसा थ्व छगू आर्ट हे धायेमाल का, मखु ला। स्केच याना धायेमाल का। अले व कथं चाहिँ तयार जुल। तयार जुल, अले तयार जुल, मखु ला। अले थीथी एफएमय् सु सु पासापिन्सं न्ह्यागु हालादीसां ज्यू धइगु हिसाबं जिं बियागु जुल। छि नाप मेमेगु खँल्हाबल्हा यायेगु जुइ, अवश्य नं थ्व म्ये छिसं थुगु छिसं चाहिँ विभिन्न नेपालभाषाया म्येचाःयात माया मतिना यानाः 50 वटा जति म्येचाःया नां दय्‌काः। व झी न्यंमि भाजु मय्‌जुपिन्त खास न्हापा नं वय्‌कःपिन्सं न्यनादी धुंकूगु खः। हजुर, हजुर। आः भचा ध्वाथुइक न्यनादिसँ, थुके ग्वःचाः म्येचाःया नां दु या सु सु कलाकार व न्यनाच्वनादीपिं दइ, वय्‌कःपिनिगु म्ये दय्‌फु, हजुर। व कथं न्यनादी धइगु भलसा कयाच्वना। आःयात थ्व वय्‌कःया च्वसां पिज्वःगु थ्व यइपुगु म्ये, नुगःया खँ सुचुका तया एल्बमपाखें थ्व म्ये न्ह्यब्वयाच्वना। रेडियो जनता, रेडियो जनता, रेडियो जनता। रेडियो जनता, 89.1 मेगाहर्ज, जनताको आवाज। झीगु भाषा, साहित्य व कला लागाय् नुगः स्वां ह्वय्‌काः, हिचःति हाय्‌काः योगदान बियादीपिन्त पाहां ब्वनीगु ज्याझ्वः खः नेवाः नुगः। झाले, तिकि झाले, मय्जु लानि झाले, पुल पुल स्वया, नख चख जात्राया हुले, छन्त लुमंका, लिफ लिफ स्वया। सं झाले, तिकि झाले, मय्जु लानि झाले, पुल पुल स्वया, नख चख जात्राया हुले, छन्त लुमंका, लिफ लिफ स्वया। छव जिव मतिना लल्हना, याउँक च्वने थौंकन्हे गन दु। मचाक मतिनाया ज जुइम्ह, बालाम मय्जु गन दु। हो, बालाम मय्जु गन दु। सं झाले, तिकि झाले, मय्जु लानि झाले, पुल पुल स्वया। केले मिखा आस्कुति पहलं स्वयेवं, लेवम्ह मय्जु। केले मिखा आस्कुति पहलं स्वयेवं, लेवम्ह मय्जु। बाला बाला चिंगु मिखाया अजल, प्रेमया नशा कलय् जू। ओ बाला बाला चिंगु मिखाया अजल, हे प्रेमया नशा कलय् जू। जितल मंका मतिनाया देछा बिधागु लुमन्ति जक दु। मचाक मतिनाया स्वां बिम्ह, बालाम मय्जु गन दु। हो, बालाम मय्जु गन दु। पासापिं छिकपिन्त दिपाः लिपा हाकनं छकः लसकुस यानाच्वना। थुगु म्ये छिकपिन्सं नुगःया खँ सुचुका तया एल्बमपाखें न्यनादीगु जुल। थौंया पाहां कलाकारं च्वयादीगु थ्व बांलाःम्ह मय्जु गन दु, सँझ्यालय् तिकिझ्यालय् नेपालभाषाय् थीथी म्ये ग्वः या म्ये एल्बमया नां कःघानाः वय्कलं च्वयादीम्ह थौंया पाहां कलाकार विनय राजोपाध्याय थन झी ज्याझ्वलय् दीगु जुया जुल। अले विनयजु, बांलाःम्ह मय्जु गन दु ले सा? थुकियागु आः जिं ला छिगु सः, छिगु च्वसां पिज्वःगु सः तयागु जुल, तर बांलाःम्ह मय्जु गन दु धकाः छिगु सः तयागु जुल, गन दु? आः तक मलूनि। आः तक मलूनि। छि ला smule.com य् यक्व मालादी हँ, बांलाःम्ह मय्जु। वइच्वंगु अले खः ला। अन चाहिँ छि चाहिँ नि स्टार हे खः, smule.com य्। हजुर, हजुर। अले smule.com य् हालचाल छु दु, छि थौंकन्हय् गुलि तक सक्रिय जुयाच्वनादिया? स्मुलय् काराओके म्ये हालिपिनिगु लागि तसकं हे बांलाःगु छगू प्लेटफर्म खः। smule.com धायेबलय् छगू एप खः। उकी काराओके ट्र्याक। न्ह्यागु म्ये च्वयादीसां छिसं फेसबुकय् एकदम हे छिसं, हजुर, प्रचार प्रसार यानादी। थौंकन्हय् भचा म्हो खने दु। हजुर। थ्व छाय् जुया खः? अपाय्सकं जिं प्रचार प्रसार ला यानागु मखु। फेसबुक धइगु छगू थःगु पर्सनल थाय् थें नं खः, छगू पब्लिक जूसां नं तुं छगू प्रोफेसनल मिडिया मखु धाये त्यनागु जिं खास। छगू सोखयागु चिज त न्ह्यागु नं ब्वये छिं उकी। जिं नं स्मुलय् काराओके ट्र्याक त म्ये हालाच्वना, जि म्ये हाले मसः, जिगु सुर तालय् मलाये फु, मखु ला। तर छगू सोखयागु रूपं हालाच्वनागु खः, मखु ला। अले व भिडियो त सेयर यानाबलय् यक्वसियां सुर तालय् मलाः छु हालाच्वनागु छु धइगु किसिमको नेगेटिभ फिडब्याक त नं यक्व हे वल। एक्चुअली जिं भतिचा, हाःगु दक्वं हे फेसबुकय् चाहिँ सेयर मयाना का थुकथं। मखु, छगू अय् नं जुइ छाय्‌सा न्हूपिन्त छगू पलाः ला खः। तर अय्‌सां उकी न्यनेबलय् भचा, छुं भचा बांलाक न्यने दयेमा। छि सुर बेसुर जूगु न्यने सिबें नं, छुं भचा बांलाक न्यने दयेमा धइगु कथं जुयाः मनूतय्सं छितः व कथं धयादीगु खः ला कि? गथे कि छिगु व सोख खः। सोख खः। तर सोख खःसां व प्रचार प्रसार यानादीबलय् हरेकसां छिसं सेयर यानादी। दक्वसिनं अथे, व किसिम अथे ग्रुप ग्रुपय् वनाः शेयर चाहिँ जिं पर्सनल हालापट्टि मयाना, मखु ला। जिगु ट्यालेन्ट ब्वयेगु हिसाबं छपु निपु जिं हिन्दी म्येयात नेवाः म्ये कन्भर्ट यानाः हाला। हालाः, अले व हे हिन्दी भिडियोलय् जिं एडिटिङ यानाः, थःम्हं एडिटिङ यानाः, मोबाइलं थौंकन्हय् न्ह्यागु नं याये छिं। मोबाइल एडिटिङ यानाः नेवाः भर्सन यानाः, गथे कि महान फिल्मया, खः, खः, व नं। यःम्ह भाजु कयेकल गोली धैगु व हे खः, छिगु खँग्वः च्वयेगु बांलाः। मखु ला। आः गु किसिमं छितः साथ ब्यूपिं मय्जुपिन्सं हाल, व कथं बांलाः। तर छिगु सःया गु कमी कमजोरी खनेदु जुल। हजुर। तर व कथं चाहिँ मेपिं झी न्यमि भाजु मय्जुत, छुं कथंया गु फेसबुक छ्यलीपिं, युट्युब छ्यलीपिन्त वया कमना भचा छुं भचा पचे मजुल। पचे मजुल। तले छितः तप्यंक ब्वः बीपिं ग्वःम्ह दु ले, अरे? यक्व हे दु। व नं व स्वाभाविक हे खः। वय्कःपिन्सं भचा प्रोफेसनल तरिका मिडिया तायेकादिल। फेसबुक धैगु प्रोफेसनल मिडिया मखु, व ध्यबा वइगु थाय् मखु नि। ध्यबा वइगु, अले मेपिन्त जबरजस्ती न्यंकेगु थाय् नं मखु ला। यःसा न्यनेगु खः, मयःसा इग्नोर यानाः छ्वयेगु थाय् खः, मखु ला, फेसबुक धइगु। तर नं यक्वसिनं नेगेटिभ फिडब्याक यक्व हे वःगु जुल नि। जिं थौंकन्हय् चाहिँ थःम्हं लिरिक्स च्वयेगुपट्टि, अले भतिचा थःगु ट्यालेन्ट बी फुगुपट्टि चाहिँ शेयर यायेगु यानाच्वनागु दु। नर्मल्ली म्ये हालेगुपट्टि चाहिँ उलि शेयर मयाना का। अले व बाहेक चाहिँ स्मुललय् नेवाः म्येया ट्र्याकत नं तयेगु यानाच्वना, मखु ला। ट्र्याकत, नेवाः म्येया ट्र्याक पासापिंके कयाः, अले ट्र्याक उकी तयेगु। खयेत न्ह्याम्हेसिनं तःसां ज्यू, मखु ला, ठ्याक्क टाइमिङ मिले जुइक उकी तये माल। पासापिन्सं हालेत अःपुइ नि। छिसं खने मदयेक गु छगू नेपालभाषाया लागि गु तिबः बियाच्वनादीगु दु, गु ग्वाहालि यानाच्वनादीगु दु, व कथं यक्व बांलाःगु यानादीगु दु, उके लागि यक्व सुभाय् देछानाच्वना। अले धायेगु खःसा गथे कि आः छिसं थीथी म्ये च्वयादीगु दु, थीथी कलाकारतय्सं हाले नं सुरु याये धुंकल। हजुर। व कथं छिगु थःगु याकः च्वसाया छुं एल्बम अथे छुं तयारी दु कि मरु? जिगु याकः च्वसाया एल्बम पिकायेगु जिं उलि इन्ट्रेस्ट मतया नि, छाय्कि थःम्हं हे लगानी यानाः दक्वं हे स्वयाच्वनेमाः त। आः थौंकन्हय् ला म्ये जक दयेकाः नं मजी धुंकल। म्येया भिजुअल त, भिडियो माः। भिजुअलयात त 25-30 हजार मिनिमम नं माः। मखु, अडियोयात 25-30 हजार माः, भिडियोयात त 50-60 हजार माः। छपु म्ये लागि 1 लाख ति खर्च याये फुगु सामर्थ्य जिके मरु। व नं छपु म्येचाः पिकायेत छपु जक दयाः मगाः। अय्जूगुलिं सुं पासापिन्सं म्ये हाले मास्ति वल धकाः धयाहल धाःसा जिं म्ये च्वयाः ग्वाहालि उके लागि ग्वाहालि यायेत तयार दु। स्मुलय् काराओके जक हाला, न्हापा न्हापा अथे दिनाच्वंपिं पासापिं नं यक्व हे दु, वय्कःपिन्सं हाले माल बिनय, ओरिजिनल म्ये छपु दयेके माल धइगु रिक्वेस्ट याना हःगुलिं जिं प्रतिमा बज्राचार्य, वय्कःपिन्त लागि म्ये नं च्वयागु दु। मखु ला, अले छगू न्ह्यइपुगु प्रयोग नं छगू जिं यानागु दु। स्मुलय् म्ये राजमति कुमति मय्जुपिन्सं हालाच्वंगु जिं छगू खना। म्ये राजमति कुमति मय्जुपिन्सं खास ला ट्र्याक हालेत न्ह्याम्हेस्यां न्ह्यागु हाःसां छुं फरक परे जूगु थाय् मखु। अथे नं जिं हायेके कथं वय्कःपिन्त जिं छु धयाबिया धाःसा, थ्व ला राजमति कुमति जुल, मिस्तय्सं हाले भचा मल्वल, मिस्तय्सं हालेत ला राजामानचा कुमानचा धकाः छम्ह मिजंयात इम्याजिनिङ यानाः हाले माल का धकाः जिं ख्याः यायेत छगू कमेन्ट यानागु, मखु ला, स्मुलय्। तर वय्कःपिन्सं ला भचा सिरियसली कयादिल, का सा बिनय च्वयेगु खःसा ला जिमिसं हाले का धकाः। का सा, च्वयेत जिगु बानी दहे दु, का सा च्वयाबी का धया। पछि राजमति कुमति हे म्येया खँग्वः, खँग्वः। खँग्वःत व हे कयाः, अले गथे यानाः एक्सप्रेस यायेगु खः, व चाहिँ मय्जुनं एक्सप्रेस यायेगु हिसाबं। छम्ह मय्जुनं मिजं छम्ह लुमंकाः। लुमंकाः। एक्सप्रेस यायेगु हिसाबं जिं च्वयाबिया, अले वय्कःपिन्सं स्मुलय् हे छम्ह छम्ह यानाः स्मुलय् सुसु हाले यःपिं, वय्कःपिन्त छपु छपु अन्तरा हायेके बियाः जिं दयेका का। तर जिं दयेकागु चाहिँ गथे जुल धाःसा व न्हापाया ट्र्याक, विराजकाजी राजोपाध्याय, वय्कःयात धयाबलय् का सा ज्यू नि का, जिं यानाबी का धकाः वय्कलं छम्ह अञ्जन श्रेष्ठ धाःम्ह अरेन्जर किजा छम्ह नापलाकाबियादिल, मखु ला। अले वय्कलं थःगु हे ट्र्याक अरेन्ज यानाः दयेकादिल, अले जिं उकी दक्वं हे धइथें प्यम्ह मय्जुपिन्त, जिं ला खास न्हय्म्ह हे मय्जुपिन्त न्हूगु हायेके त्यनागु, तर स्टुडियो चार्ज यानाः भचा वय्कलं नं आँट याये मफुत, मखु ला। अले प्यम्हेसित चाहिँ हायेका जिं, प्यम्ह हे न्हून्हूपिं खः। छम्ह प्रतिमा बज्राचार्य जुल, वय्कः चाहिँ न्हू नं ला मखु, वय्कः तसकं हे पुलांम्ह खः, प्रतिमा बज्राचार्य धाःम्ह न्हापा चुलिचिया चंचंय् यक्व हे हालादीम्ह। हालादीम्ह खः, बाल कलाकारया कथं। अले व लिपा दिनाः स्मुलय् जक गबलें गबलें ठ्याक्क टाकटुक हालाच्वंगु, स्मुल वये धुंकाः। अले अनं हे नापलाःगु खः जिं। ल्यासे जुइ धुंकाः दकलय् न्हापांगु पट्टि जुल, मखु ला, थ्व। मचाबलय् लिपा, अले वयां लिपा लजना मानन्धर, सञ्चारकर्मी जुल। लजना मानन्धर। वय्कःया नं दकलय् न्हापांगु खः। अले अथे शर्मिला राजोपाध्याय, शर्मिला राजोपाध्याय धायेबलय् झी सितारवादक खः, यलयाम्ह खः, सितारवादक। वय्कः नं नांजाःम्ह हे खः। वय्कःया नं दकलय् न्हापांखुसी खः। अले अथे प्रतिमाया केहेँ मय्जु सुमित्रा बज्राचार्य, वय्कः प्यम्ह जानाः राजामानचा कुमानचा धकाः म्ये हायेका। व छकः न्यने। अवश्य। अवश्य थ्व हे म्ये। छिसं तःगु, प्यम्ह मय्जुपिन्सं हालादीगु म्ये, आः थ्व धाये खःसा न्हापांखुसी तयार जूगु छिगु च्वसा। हजुर, हजुर। राजा मांचा। हजुर, हजुर। हस् का, थ्व हे म्ये न्ह्यब्वयाच्वना। रेडियो जनता, रेडियो जनता, रेडियो जनता। रेडियो जनता 89.1 मेगाहर्ज, जनताको आवाज। झीगु भाषा, साहित्य व कला लागाय् नुगः स्वां ह्वय्‌काः, हिचःति हाय्‌काः योगदान बियादीपिन्त पाहां ब्वनीगु ज्याझ्वः खः नेवाः नुगः। पासापिं, दकलय् लिपा हाकनं दिपाः धुंकाः हाकनं छकः लसकुस यानाच्वना छिकपिन्त थ्व रेडियो जनता 89.1 मेगाहर्ज। थ्व नेपाल भाषा ज्याझ्वःस हाकनं छकः लसकुस यानाच्वना। नेवाः नुगःस थौं पाहां दी भाजु विनय राजोपाध्याय, गुम्ह छम्ह छ्वालि कलाय् निपुण छम्ह कलाकार, छम्ह म्ये च्वमि, अले छम्ह धकिं बाखंयागु स्क्रिप्ट च्वयादीम्ह वय्‌कः कलाकार थौं पाहां कथं दी। छितः छकः हाकनं लसकुस यासें छगू न्यने, छिसं गु स्क्रिप्ट, धकिं बाखं जिं च्वयातःगु न्हापा नं खं। छिगु आःतक छु छु संकिपा पिहां वल? धकिं बाखं। धकिं बाखं स्क्रिप्ट दकलय् न्हापा जिं ल्वाकःबुकः धकाः छगू वल, मखु ला। ल्वाकःबुकः भचा ल्वाकःबुकः टाइप जुल। स्टोरी नं अथे, फिल्म नं अथे जुल। अले वया लिपा महारानी धकाः छगू वल। व हे निपु खः। थ्व अले धाइले ल्वाकःबुकः ला ल्वाकःबुकः जुल, थ्व महारानी गज्याःगु खः ले सले? महारानी छगू, अथे सुरुवातय् ला खास फिल्म थें, संकिपा थें ला मच्वं, छाय् धाःसा जिं धाये मखु ला, संकिपा हलय् च्वं, जिं संकिपा थें ला मच्वं, थ्व छगू टेलिफिल्म थें ला। छगू छेँय् जक बाखं खः। धाइले व कथं पारिवारिक बाखं आगु खः। माइली पिलिपिन ल्वापु जुइगु, मेपिन्सं फाइदा उठाया पुति, अयो टाइप। धाइबलय् गथे कि छिगु न्ह्यपुइ व कथं म्ये च्वयेगु, आगु धकिं बाखं च्वयेगु, छि दयाच्वंगु दु, छिके व किसिमं छगू च्वयेगु क्षमता दु। धाइबलय् छिगु बिचालं आः जि नेपाल भाषा ख्यलय् थःगु छपु म्ये च्वयेगु चाहिँ छगू बिस्कं जुइ। या थःगु छगू स्क्रिप्ट च्वये, धकिं बाखं च्वये। व तसकं बिस्कं जुइगु चाहिँ थुकिं चाहिँ जिगु अझ म्हसीका दयेमा धइगु कथं छुं अथे न्ह्यपुइ वइच्वंगु दु, दिमागय् छुं अथे दु? हानं अपाय्‌सकं मवल, मखु ला, न्हापा च्वइ च्वइबलय् चाहिँ गुबलें व कथं, थ्व महारानी हे धइदिसँ ला, मखु ला, महारानी जिं झन्डै झन्डै 10 वर्ष ति न्ह्यः हे च्वयागु खः, मखु ला। व टाइमय् जिगु कन्सेप्ट गथे वल धाःसा, भुतु कोठाय् माइली पिलिपिन ल्वानाच्वंगु दु, मस्तय्‌सं व उकिया भिडियो कयाः कुनै कोठाय् लाइभ क्यनाच्वनीगु, लाइभ न्यूज क्यनाच्वनीगु। ल्वाःपट्टि। ल्वाःपट्टि। थौंकन्हय् नकतिनि थौंकन्हय् फेसबुकय् लाइभ क्यनेगु जमाना वल का, मखु ला। जिगु दिमागय् न्हापा वये धुंकल छु। भचा बिस्कं पहलं, भचा न्यू टेक्नोलोजी क्यनेगु हिसाबं क्यनागु खः, जिगु चाहिँ। अनंलिपा गथे कि छिसं न्यूलि च्वये धुंकाः, अनंलिपा गथे कि छिगु म्ये नं ला थ्वयाच्वंगु दु, थथे आल्बम नं पिहां धुंकल। हजुर, हजुर। व कथं सुनां छितः गु कथं अफर दत, या जिगु संकिपाया लागि थथे किसिमं चाहिँ जिगु कन्सेप्ट दु, छिसं च्वयाब्यु, या च्वयाबियादिसँ धकाः छुं अथे धाःपिं दु कि मदु? अथे ला मवःनि। ल्वाकःबुकः च्वयातःगु टाइमय् जिं न्यापु खुपु हे स्क्रिप्ट च्वयातःगु खः, मखु ला। बाखं लुमंके थें टाइम पास, या व टाइमय् ला फेसबुक हे नं मखु, टाइम पास यायेगु छुं टाइम मरु। जि हानं तुति प्रोब्लम जूगुलिं पिहां वने नं मफु, अले टाइम नं जिके यक्व हे दु, मखु ला। आः जुल उकी चाहिँ च्वसा च्वयेबलय् ध्यान अप्वः वन, मखु ला। अले व टाइमय् च्वयातःगु खः, अले छकः बिराजं थुगुसी स्वन्तित छपु संकिपा पिकायेमाल, भचा कम बजेट, लो बजेट यायेपुति छंके स्क्रिप्ट दुसा द चिले छम्ह पासा वइच्वंगु दु धकाः धयागु, मखु ला, वय्‌कलं। अले कासा का जिके एकदम कम बजेट धाःगुलिं याना जिं घराय्‌सि छगू छेँय् जक खः राम्ह धकाः जूगुलिं कि व चाहिँ याये फइ का धइगु हिसाबं जिं वय्‌कःयात जिं व बिया, अले वय्‌कलं नं गन खः पासापिन्त धया, अले व चाहिँ फिल्म हप्ता दिनभित्रै तयार जुल व चाहिँ। गोबरे। महारानी। महारानी। हजुर, हजुर। धाइबलय् गथे कि आः झीसं नं झी नेपाल भाषा धालकि कम बजेट। हजुर, हजुर। व कथं लो बजेट खँ पिहां न्ह्याबलें नं। हजुर, हजुर। झी मेमेपिं संकिपागु क्या खस भाषा धाये, गन गन थ्यंकः वल। मेमे भाय् नं दु, व कथं वय्‌कःपिं बांलानाच्वंगु दु, प्रगति जुयाच्वंगु दु। हजुर, हजुर। त झी नेपाल भाषा आः नं हजुर, हजुर। व हे लो बजेटय् हे तक्यनाच्वंगु दु। छाय्? कय्‌पट्टि लो बजेट हे, छाय्‌कि आम्दानी गुलि दु, व हिसाबं खर्च बजेट दय्‌केमाल नि। आः जिं 50-60 लाखया फिल्म दय्‌केगु बजेट दय्‌के, जति, गथे कि जिं व टाइमय् गथामुगः धकाः छगू फस्ट टाइम एनिमेसन तयाः गथामुगःया छगू हरर फिल्म सुक नेवाः प्लस खस भाषां नं दय्‌केगु हिसाबं जिं स्क्रिप्ट च्वयागु खः, गथामुगः धकाः। व टाइमय् मेलिना मानन्धर, मल्लदास श्रेष्ठपिं तयाः ब्रेन पावर प्रोडक्सन दय्‌केत्यंगु। जुनी बज्राचार्यपिं, सञ्जय शर्मा राजापाटि वय्‌कःपिं मिले जुयाः दय्‌केत्यंगु खः, मखु ला, जिं उकी स्क्रिप्ट च्वयागु खः। व तसकं हाइ बजेट जुयाः, 30-40 लाख, व टाइमय् 30-40 लाख हाइ बजेट जुयाः, व चाहिँ पिहां वये मफुत का। जिगु, खास ला जिगु पुरा स्क्रिप्ट च्वयेगुलिइ ला जिगु जिगु मेहनत पाखें यायेमाःगु ज्या ला दक्वं प्वंकागु खः नि। व फिल्म बने मजुल। छाय् धाःसा उकी लगानी उठे जुइगु चान्स हे मखन, अले लगानी तयापिन्सं ग्यात। मखु, छगू कि गथे कि झी नेपाल भाषा सनीपिंगु उलिमछि ध्यबा मार्का सिक सिक कम बजेट, लो बजेट जक हालाच्वनी। पर ज्यूसा बरु दया मदुगु सां ज्यू थें नं ताः। तर मेगु छगू छु धाःसा गथे कि छिसं व महारानी जुल, ल्वाका बुका जुल, अनं वया मेगु छगू संकिपाया लागि छिसं गु थः ई बिया स्क्रिप्ट च्वइदिल। हजुर, हजुर। तर व कथं छिसं आः थ्व लिपा लिपा छिसं पारिश्रमिक काये मखंथें च्वं न्ह्यवइगु खः ले। छुं कथं छित ग्वाहालि दु कि मदु ले? उकी पारिश्रमिक जिं मकइ ने। बने जुइ धुंकाः छचा वया खः, थ्वया सिडी न्याचा छि कइति जक थ्वया नि धकाः धइदिल, वया खः का नि। छगू चाहिँ ल्वाका बुका नं खसिरका छ। खसिरका। जितः नं छगू नां च्वन, छगू जिगु मेहनत जिगु सकसिनं खँ व हे लसताय् खँ जुल। सायद थथे लय्ताया जक च्वनीगु हिसाबं लय्ताया च्यः जूगु खः कि मजिं नं मजिल। आः थ्व लय्ताया च्यः खःसा व हे लय्ताया च्यः कथं छि आः थन नेपाल भाषा ज्याझ्वःसनं छि थ्यंगु जुल। हजुर, हजुर। छिगु छगू ताःईगु मेहनत छगू कुतः। हजुर। तर अथे खःसा छि छम्ह धकिं बाखं च्वइदीम्ह छम्ह च्वमि, हजुर, या छम्ह म्ये च्वमि कथं, छम्ह कलाकार कथं काये माःसा, हजुर, छिसं थ्व नेपाल भाषा ख्यःयात अझ नं छि थपु याये लागि, छगू विकास याये लागि गय् कथं छगू छिगु मखुसा खः छिसं, छगू थथे याये माःगु छगू जिं याये फुगु कुतः ला नेपाल भाषा ख्यलय् याना हे च्वने। स्वकुमि भाजु मय्जुपिन्सं भचा, स्वकुमिपिन्सं, अले लिसनरपिन्सं, मखु ला, न्यनादीपिन्सं, भाजु मय्जुपिन्सं भचा कलाकारपिन्त ल्यंके माः धइगु हिसाबं भचा आर्थिक पक्षं नं भचा स्वया, मखु ला, न्याये फयापछि कपि मयाः, न्याना हे न्यनेगु, न्याना हे स्वयेगु, हलय् वना स्वयेगु, अथे याना यानादिल धाःसा, बल्ल छिं थुकी प्रोफेसनल तरिकां बांलाःगु बजेट, बांलाःगु क्रिएसन त वइ जिका। नर्सला त वय्कः लय्ताया च्यः जक याये माल धाःसा ला, अपाय्सकं बांलाःगु वइगु छानखान दये मदुका। थन झीसं छपु म्ये हायेकेत दु, न्ह्याबलें न्ह्याबलें धाःगु म्ये हायेकेत दु, थ्व म्ये गज्याःगु म्ये खः? थ्व म्ये नं प्रतिमाजुं थःम्हं हे लय् तया दु म्ये खः। अले लय् तया दः बियादिल, थुकी छपु म्ये च्वयादिल बिना धकाः वय्कलं बियादिल, कासा का जिं ट्राई यायेका धकाः। अले वय्कलं म्युजिक तयादीगुलिं जिं खँग्वः लिपा तयादीगु। थ्व छकः न्यनादिसँ। हस्, अवश्य नं। न्ह्याबलें न्ह्याबलें सतिक छाय् च्वनाब्यु। न्ह्याबलें न्ह्याबलें सतिक छाय् च्वनाब्यु। अय्जुयात यःम्ह जि यःम्ह अय्जु धयाब्यु। न्ह्याबलें न्ह्याबलें सतिक छाय् च्वनाब्यु। स्वां जुया ह्वया च्वनी मतिनाया के बदुनी। स्वां जुया ह्वया च्वनी मतिनाया के बदुनी। तिजक छाय् जिलिक वया फ्यतुनाब्यु। न्ह्याबलें न्ह्याबलें सतिक छाय् च्वनाब्यु। न्ह्याबलें न्ह्याबलें सतिक अवश्य नं पासापिं चिकुपिं, न्ह्याबलें न्ह्याबलें सतिक च्वने दय्कः छि न्यमि भाजु मय्जुपिं नं गु थ्व म्ये यानाः व कथं छुं थः यःम्हेसित न्ह्याबलें न्ह्याबलें सतिक च्वने दय्के धकाः धयातःगु खः छि प्रतिमा बज्राचार्यजु। अले थ्व विनय राजोपाध्याय च्वसाय् जुल। अझ मेगु छपु नं झीके म्ये दनि। व झी खँ ल्हायेगु जुइ। विनयजुयात धायेमाःसा गथे कि छिसं थीथी थःगु प्रतिभा थःके दये दु। अथे खःसां छिसं त इलेक्ट्रिक ज्या नं गु, इलेक्ट्रोनिक्स नं यदि छि ल्हान्या, हजुर। च्वन्या, हजुर। छु छु देख्छ छि? इलेक्ट्रोनिक्स जिं 6-7 महिना ति ट्रेनिङ कयागु खः। जि छेँनं प्याहां वने मफु, तुतिया प्रब्लम जुया। जि छेँनं बागबजार तक टेम्पो वना ट्रेनिङ कयागु। ट्रेनिङ कयागु खः, मखु ला। जि रेडियो, क्यासेट, व टाइमय् रेडियो, क्यासेट, टिभी, टेलिफोन तक, मोबाइल तक या हिसाबं जिं सनागु खः, मखु ला, तर मोबाइल चाहिँ व टाइमय् अपाय्सकं मवःगु कारण मोबाइल चाहिँ, व टाइमय् कर्डलेस टेलिफोन वयाच्वंगु खः, कर्डलेस टेलिफोन तक जिं मरमतयागु ज्या याना का। जःलाखःलातय्सं गुलितक देका बोले ले। वः, वः। अले छेँ च्वं च्वं छन ज्या चूलाः जुल ला। अले मेगु धाये खःसा गु थ्व कला क्षेत्र जुया छि छ्वालि कला जुल, थ्व, हजुर, म्ये च्वयेगु कला, कलाकारता क्षेत्र वयेधुंकाः, हजुर, छेँ मांबौपिन्सं, छेँ परिवारतय् पाखें गु कथं छित सपोर्ट गय् दु? परिवार पाखें ला यक्व हे सपोर्ट दु, यक्व हे सपोर्ट दु। छेँ च्वने च्वने मावले जिं सुकी इन्ट्रेस्ट ला वय्कःपिन्सं जितः हेल्प याना च्वनादिल। अवश्य नं, मांबौपिं जुइमा, छेँ दाजुकिजा, छि छेँजःपिं गु खः व कथं छेँजःपिं थः पासा थः वाइपिं ग्वाहालि याना च्वना दु। ग्वाहालि दल धाःसा अवश्य नं। हजुर। छि जुइ नं जुइमा, छि गु छगू तुति समस्या आः बुलुं न्हापा सिबे बांलाः दु। हजुर। अ कथं छि अझ नं बांलायेमा, थ्व कलाकारता क्षेत्र नं अझ बांलायेमा। लिसें लिसें छिसं छगू इलय् ब्लग नं दय्केगु यानादीगु खः। हजुर, हजुर। थौंकन्हय् गे खः? ब्लग हे न्हापा भतिभति नेटय् सञ्चालन बलय् एचटिएमएल कोड त भतिभति क्यना इलेक्ट्रोनिक साइन्स हे वंगु जुइ। व एकन क्यना नाप नाप भतिभति स्यना एचटिएमएल कोड त भतिभति सय्का। अले ब्लग चाय्के छिं खनिसा। वेबसाइट हे। अले जिं नं ब्लग थःगु binayar.blogspot.com छौ चाय्का। अले वर्डप्रेस नं छौ दय्का तयु दु, च्वसा ई मिसा धकाः। ए। अले जिउ च्वसु त उकी तयु याना च्वना का। अले थौंकन्हय् भचा स्मल हे, अले फेसबुकय् भचा बिजी जूगु कारण उकी चाहिँ उलि अपडेट याये मखन। याये मखना च्वन। तर जिउ प्रकाशित जूगु च्वसु त उकी तया तयु दु। अवश्य नं छित छुं कथं सपोर्ट याये माःसा छि फेसबुकय्, युट्युबय् छि खने दयु दु। हजुर। आः दकलय् लिपा छि म्ये हालामि भाजु सुरेश प्रधानया सलय्, हजुर, यपुगु म्ये छिसं तयादीगु, गु छिगु च्वसाय् खः। हजुर। थ्व म्ये विषयले छुं कनादी। थ्व लिरिक्सय् विजयन श्रेष्ठजुं लसय् तयादीगु खः, अले सुरेश प्रधानजुं हालादीगु खः। अले थ्व म्ये च्वया जि पेज थ्री अवार्डयु लागि नोमिनेसन। जि एज अ म्ये च्वमियु हिसाबं नोमिनेसन जूगु खः। अले व टाइमय् फेसबुकय् भतिचा जि अपाय्सकं बांलाक यक्वसिया परिचित मजूगु कारणं याना भोटिङ चाहिँ अप्वः जिं हये मफुत, अय्जूगुलिं चाहिँ जि उकी चाहिँ प्राइज काये मखन, मला अवार्ड चाहिँ काये मखन, तर वया कथं जजपिन्सं नोमिनेसन याःगुलिं थःम्हं हे खः, मखु ला। थुस्यां न्ह्यः नं छि थ्व खनेमरु खनेमरु। हजुर। वन थ्व पेज थ्री अवार्ड, हजुर, जुइ धुंकल। जुइ धुंकल। व कथं एज अ तर अवार्ड सिंगर चाहिँ हिसाब काये मखु। मखु, एज अ सिंगर हिसाब मला चाहिँ। तर अथे खःसा च्वसा छिया खः नि। च्वसा। एज अ च्वसायु, च्वसुयु हिसाबं जि नोमिनेसन जूगु खः। दकले बताइसा छि न्यनाच्वनादीपिं हनेबहःपिं भाजु मय्जुपिं लिसें थ्व नेपाल भाषाया ख्यःयात कयाः छुं खँ छि नुगलय् थन छौ। झीगु भाय् झीसं मल्हाःसा सुनां ल्हाइ धाःगु थ्व वय् खः, मखु ला, झीसं झीगु भाय् ल्हानादिसँ, झीगु साहित्यत, कथा, बाखंत, म्येत, संकिपात स्वये यानादिसँ। झीसं गुलि स्वत, गुलि स्वल अप्वः, अले कलाकारपिन्त नं प्रोत्साहन जुइ, अले व हे हःपालं याना वय्कःपिन्सं न्हू न्हू क्रिएसन पिकाना हइ। उठ्वाय् दइ। अवश्य नं सुभाय् दु, छि थन तक झायादिल। गु थःया तुतिया समस्या खःसा नं, न्हापाया तुतिया गु समस्या म्हो जुल, तर अथे खःसां छित मछिं ताः जिं खने दु। हजुर। अले छि न्यनाच्वनादीपिं हनेबहःपिं भाजु मय्जुपिन्त हाकनं छकः यक्व यक्व सुभाय् देछासें नं, अले प्राविधिक पासा जनक, अले छिपिं न्यनाच्वनादीपिं हनेबहःपिन्त यक्व यक्व सुभाय् देछासें छित नं यक्व यक्व सुभाय् दु। अले जिगु पाखें नं सकलसित यक्व यक्व सुभाय् नि। कासा यक्व सुभाय् दु। हागु खुबिथो, हागु खुबिथो खनिम सुदु थन, खनिम सुदु थन, खनिम सुदु थन। सुं फुमफुजिं थःम्हं हे न्ह्याका च्वना। गनं मफया भ्वसुंसा थनिम्ह सु दु थन। थनिम्ह सु दु थन। थनिम्ह सु दु थन। खिउँगु चान्हय् जक न्हिम्ह सुं मदु। खिउँगु चान्हय् जक न्हिम्ह सुं मदु। भिंगु मनं खः खनीम्ह मदु सुं। न्ह्यागु हे जूसां छ्ह याना च्वना। म्वाये मफया सिनासा मितइम्ह सु दु थन। मितइम्ह सु दु थन। मितइम्ह सु दु थन। थःगु दुःख थःके हे तइ तया। ख्वःगु नुगः ख्वय्का हे तइ तया। स्याःगु बाखं न्यनीम्ह सु दु थन। हाःगु खुबि थ्व खनीम्ह सु दु थन।